Hadien bun tylli ki snem ka jingangnud jong ki paidbah ban ïoh noh ïa ka surok kaba bha, naduh na ki bynta jong ka Nongpoh, Umden shaduh Sonapur, lane kata ka surok NUS, kaba la don hapdeng ka jingjot ka jingpra la bun tylli ki snem. Mynta ka sngi la plie ïa u mawnongrim na ka bynta ban shna thymmai ïa kane ka surok. Lah ban kdew hangne ba kane ka surok na Nongpoh sha Umden bad ter ter shaduh Sonapur, ka dei ka surok kaba sniew bad jot rathai da ki phew snem, bad ka jingbuh jingeh sha ka dei ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. Nangta ruh ka buh jingeh ïa ki paidbah ha ka pang ka shitom bad kiwei de ki jingjia kiba ïakynduh na ka por sha ka por. Ïa kane ka surok la mang na Nongpoh sha Umden, kaba don kumba 20 kilometer, ha ka jinglut kaba kot kumba 49.50 klur tyngka, ïa kaba la mang lyngba ka state plan bad ban tei ruh lyngba ka intermediate lane kaba 5.5 meter ka jingïar. Katba na Umden sha Sonapur pat, kaba don kumba 38.6 kilometer, yn tei ha ka jinglut kaban kot kumba 47.20 klur tyngka lyngba ka PMGSY 3, ka batch 1. Ïa une u mawnongrim la plie da u Bah Prestone Tynsong, Myntri jong ka tnad PWD, ryngkat ka jong la long u MLA jong ka Nongpoh, MLA jong ka Umsning, ryngkat ruh bad ki officer sorkar na Ri Bhoi District. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Prestone u la pynpaw ka jingkmen ban don bynta lang ha kane ka sngi, kaban sah jingkynmaw na ka bynta ki paidbah jong ka thaiñ Umden kiban sakhi ïa ka jingurlong noh ka jingphohsniew ka jong ki ban ïoh ïa ka surok kaba paka kaba ki la ap naduh ki snem bad ki snem kiba la dep. La pynpaw ruh ba ka sorkar jylla ha kine ki snem ka la lah ban pynurlong ïa kiba bun tylli ki surok bad ki jingkieng kiba kongsan na ka bynta ki shnong ki thaw jong ka jylla Meghalaya. Assistant Executive. Une u mawnongrim na ka bynta ban shna noh, ïa i Sir Prestone Tynsong ryngkat bad kine ki kynrem ki lyndan, ki MLA, MDC jong ngi bad ki officer jong ki tnad PWD bad ki uba ngin sdang noh ïa ka kam. Shibit ynda ngi la ïa mih na kane ka madan, yn sa don hi kiban act drama. Kata kaba la thikna bha. Kin ong ba utei u slen wat pynbeit. Kata kaba la thikna bha. Tang ba nga ïa lade nga la rben ka snieh. Kren katba kren kam lei lei, ai ba ka kam kan kren kham jam ban ïa ka ktien. Ïa kata kaba ngi ong ka tendering process hapoh ka jingïalam jong u CE Roads ngin finalize noh hapoh kane ka Christmas. Ka work order ngin sa ai shen noh bad ïa ka kam nga kwah ban ïathuh lypa ïa phi ba ngin sdang ha u bnai uba nyngkong jong u 2025. Ym tang napoh Nongpoh haduh Umden, ïa ka work order jong kane ka surok nangne na Umden haduh ha Byrnihat ruh ngin issue noh ha u bnai January, bad ka kam ka dei ban sdang ha utei u bnai uba nyngkong jong u snem 2025. Ngam lah ban klet. I Kong Syiem i wan ban ïakynduh ïa nga hangtei hapoh office ha ka jingdon lang ka jong i Bah Mayralborn, ha ka jingdon lang jong u MDC, ryngkat ruh bad katto katne ki kynhun nongïalam seng bhalang. Ka jingwan jong ki ka long ban ong hato ngin ïa sngap u Prestone un ong aïu. Te nga kwah ban ong ïa phi kito ki paralok kiba wan ha kato ka sngi, khublei shi hajar nguh. Nga la kular ïa phi ba ïa ka kam, ka process baroh khoit ngin pyndep hapoh u bnai uba 12 jong u snem 2024. Khnang ba u 2025 ka kam kan sdang. Te ka la urlong, ka burom ka leit sha phi ki paidbah nongshong shnong baroh. Kito ki paralok lehse kiba sngewthuh bakla. Kito ki paralok lehse kumba ong i Bah Mayralborn kiba kren laiphew jait laiphew skit. Kam lei lei bteng ban kren. Ngi pdiang sngewbha ïa ka jingkren jong phi. Bad ngin ym sangeh ban leh ïa kaba dei. Kata kaba nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla ba ïeit. 58 kilometer shiteng ka dei ka surok kaba la jrong. Nongpoh ha Umden 20, Umden haduh ha Byrnihat 38 shiteng kilometer. Ïa ka song pisa ba la mang ruh la batai i Bah Mayralborn mynne. Jan kot sha ka 100 klur. Lada ïa kheiñ shi khlieh briew ba ngin ai 5000 tyngka, 100 klur, nga ai ma la jan kot. La jan kot. Tynrai kane ka property kaba nga mut ban ong, kaba dei ka jong phi ki paidbah jong kane ka area. Kane kan neh pateng la pateng. Kan long ka jingkyrkhu ïa kine ki hep kiba rit kiba phong uniform, bad kumjuh ïa ka pateng ka jong ki. Ngi na ka liang jong ka sorkar khamtam eh ha kaba ïadei bad ka surok, da ki hajar klur ngi pynlut shisnem shisnem. Ngan ïathuh ïa phi, mynta u snem ngi la ai sanction lyngba jong ka PMGSY, jan kot sha ka 800 kilometer ka surok, bad ka pisa jan kot sha ka 1100 klur tyngka, kaba ngin sdang ha une u snem uba ngi ong ka financial year 2024-2025. Ki don ki projek ym duna ïa ka 88 tylli tang ki surok, bad kumba 20 tylli tam ki jingkieng, kaba mut 100 tam ki projek lyngba jong ka PMGSY. Kane kan long ka jingkyrkhu ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Nangta shuh shuh na ka state plan mynta u snem, ym duna ïa ka 1100 klur kaba ngi ai sanction. 1100 klur ka state plan, 1100 klur ka PMGSY. Hato ïa kheiñ ma phi ki hep kiba rit? Nga duna ar hai ka jingkheiñ. 400 klur ka CRIF ngi ong, kheiñ ma phi mih katno? 130 klur kata kaba ngi ong ka RIDF, kheiñ ma phi mih katno? Nangta shuh shuh 2000 klur tang ïa ka surok na ka World Bank. Total hangta mih katno?